Eret jusa. Áigá dieinna, mahká galgá jápmit, manne báhkana, son ii ruossalas mii viehká. Eai nu ruossalas sohte. Doppe lea álo olbmot. Dat lea dieppe soahtan, mii dat olbmot, dat ii leat ollen diehko vel, há? Gullui dieppe sohte, mun in leat vel ollen diehko. Die ruošša, ahte mun in beroš. Báhčimin dien. Ain go mii dá olbmot dieppe sohte. Oidne go bohten. Ahte mun álggán mii gullo. De muorra jiena gullui hui buoret. Dáppe lea olmmoš. Diekkár garra jiena ges dagai. Ii gullo olmmoš ja mii báhčime ain mii dahká. Dál lea. Doppe lea vel okta olmmoš. Ja ain gullui vel okta bissu báhčá veahá dábbelis. De bođii, gullui báhčá seammá. Sáhttet leahkit. Na mun geahčan. Oidno go doppe lihkame gostege. Ja mun jáhkán dat sii verte vel. Dat sii gullui dakkár muddimuora ruošša bissu. Seammalágan bissu go mainna mun gottáhallen mannan geardde go ledjen dáppe. Sii gullui dakkár bissu. Mun gal dárbbašan dan wifi-kámera bidjat. Dohko ja váccán stáffui. Die. Die mun gávdnen dan olbmo. Jáhkán. Dáppe ruoššat ollenge. Dat lea spealli. Dábálaš. De. Gávdnen gal. Dat sii vierdeski. Dulen. Iša, mun áiggun dan wifi-diŋgga doalvut, nu anda leige. Ja de sáhttá vel okta olmmoš. Vai dulen? Nie. De mun in makkár árvu dán bissus lea. Mun viegan dainna olggos. Na guokte riehpa jápmán dás. Iskkan leago mihkkege luojagat. Ieš dan nullu. Ja. Dulen mun ballen. Dulen dat balti márkkiin oppe čurvet. Ja olbmot gullui dáppe sohte. Dáppe gal lei somá báhčá seammá. Iskkan makkár bissu das lea. Mii sus lummain. Ii sus dan mihkke. Dieppe go liesket sohte. Doppe geahčen, rabas geahčen. Vai dat vurddaška mu bisánit, dat bážii mu. Vai dat lea gal ruošša bissu. Nuppi máilmmisoađi bissu mii báhčá vel hejot. Vai de manan? Oh no. Oh no. Na go mus buggemin dát spealla. Mun in sáhte mihkkege. De. Uf, dulen mun jáhkán, dat lei buggemin. Nie. Dulen. Ja mun dahje vuolggán mu oaguid. Exit located. Uf. Bessen gal. Mus lei rievtti mielde vel lihkku. Go de máilmmi olbmáin vuostá sohten, das lei dušše dakkár ruošša nuppi máilmmisoađi bissu. Muhto na in jápmán. Ja guokte spealli mun godden.